Fàilte oirbh gu Leughaibh Còmhla Rium. Seo againn an-diugh Aodach, gach seòrsa aodaich, air a sgrìobhadh le Fiona MacDonald. Saoil dè seòrsa leabhar a tha seo. Tha e ag ràdh, fact finders, tha dealbhan fìor ann. Dè ur beachd ma-thà? 'S e leabhar neo-fhicsean a th' ann, nach e? Mar sin, dè bhios ann aig toiseach an leabhair? Dè th' ann ach, èighibh a-mach e, clàr-innse. Tha sin ag innse dhuinn dè leugh sinn mu dheidhinn anns an leabhar. Gach seòrsa aodaich. Aodach obrach, aodach dìon, aodach spòrs. Rudan a dh'innseas aodach mu ar deidhinn. Aodach pàrtaidh agus aig an deireadh clàr-amais. Tha iomadh seòrsa aodaich ann. Innsidh an leabhar seo dhut mu chuid aca. Leughaidh sinn a' chiad phàirt ma-thà, gach seòrsa aodaich. Duilleag a ceithir. Gach seòrsa aodaich. Tha feum againn air iomadh seòrsa aodaich. Feumaidh tu an t-aodach ceart a thaghadh. Tha aodach aig a h-uile duine as toil leotha. Chuir a' chlann seo orra an t-aodach as fheàrr leotha. Dè ur beachd air an t-aodach sin? An e siud coltach ris an t-aodach as fheàrr leibhse cuideachd? Aodach obrach. Bidh aodach obrach sònraichte air cuid. Tha aodach na tè seo ag innse dhuinn dè an obair a th' aice. Dè an obair a th' aice-se ma-thà? Càr sònraichte aice-se. Rudeigin air a gualainn. Ad. Dè th' innte ma-thà? 'S e tè phoilis a th' innte, gu dearbh. Tha an t-aodach obrach seo a' cumail nan daoine glan agus sàbhailte. Tha na h-adan cruaidh a' dìon an ceann. Dè seòrsa obair a th' aig na daoine sin ma-thà? Tha àradh ann. Seòrsa de inneal a th' ann. An e engine a tha sin? Chan eil mi idir cinnteach. Aodach dìon. Tha clogaidean orra seo, agus aodach làidir de leathar. Tha seo airson an dìon, ma thuiteas iad far a' mhotar-rothair a tha seo. Bidh deise shònraichte air speuradairean airson an dìon ann am fànas. Aodach spòrs. Tha aodach sònraichte airson spòrs air a' chloinn seo. Cuidichidh am brògan iad gu bhith luath, seall orra. Tha iadsan nan deann-ruith, nach eil iad? An toil leatsa a bhith a' ruith dìreach mar sin? Tha gàire air a h-uile duine aca. Tha aodach bog agus aotrom air a' chaileag seo. Bidh e furasta dhi gluasad leis. Seall orra, spòrs na ròpan an sin. Rudan a dh'innseas aodach. Bidh cuid de dh'aodaich ag innse do dhaoine cò às a tha sinn. 'S e aodach traidiseanta a th' againn air. 'S ann à Alba a tha am fèileadh. An robh fèileadh mar sin a-riamh ortsa? Bidh cuid de dh'aodaich ag innse dè an creideamh a th' againn. 'S e Sikhichean a th' anns na fireannaich seo. Seallaibh air na turbans a th' orra nan cinn, agus fiasagan mòr fada. Seo suaicheantas nan Sikh. Chì sibh sin air an cinn. Aodach pàrtaidh. Bidh daoine uaireannan a' cur orra an t-aodach as fheàrr a th' aca airson pàrtaidhean. Dè bhios tusa a' cur ort do phàrtaidh ma-thà? Aodach coltach ris a seo? Aodach nas coltaiche ris a sin. Tha e mòr nach fhaic sibh leis na h-iteagan mòra sin. Uaireannan, bidh iad a' cur orra aodach èibhinn. 'S e spòrs a th' ann a bhith coltach ri rudeigin no cuideigin eile. Seall sin ma-thà, aodach brèige a th' orra. Saoil dè th' innte. Clàr-amais. Aodach fànais, aodach èibhinn, aodach creideimh, aodach spòrs, aodach obrach, aodach obrach. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Chun an ath uair. Cheerio!